Slam Rebbi fell-awen, ay aytma, ay yessetma, Iqbayliyen, tiqbayliyin, Imaziɣen, timaziɣin, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne neɣ ɣer tezrart Issin TV. Tayi d la vidéo tis 57 deg sensla n Rwu Taḍsa, tiseḍsayin n tikkelt-a i merra-nsent, d nekk i tent-id-ixtaren sɣur-i, ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Ayaw ad nebdut tinecraḥt. Nni-ak yiwen urgaz immuger ameddakel-is, yessegrurub-d tibettit akken i d-ssegruruben taqerɛet s lgaz s uṭar. Ladɣa ameddakel-ayen-ines iččur d nniya. Iɛedda isteqsa-t: "Anda i tettedduḍ akka s tbettit?" Nni-as: "Wellah ar ɣer ṭṭbib i ttedduɣ a yemma." Nni-as: "Qbel cehrayen akka tura iɛeddan, ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, sɛeddaɣ la visite, ifka-yi-d ddwa, irni nna-yi-d kra n cehrayen tuɣaleḍ-d. Awi-d yid-k aman n tasa-nnek ḥaca wi sellen, ad nɛeyyer, ad sen-nexdem les analyses." Aql-ik teṭṭalayeḍ, wwiɣ-as-ten-d ad iẓer d acu ara sen-ixdem. Inna-yak la yiwen waɛrab yesṭaḍ-d neɣ iṣeyyed-d yiwen weyṭiṭ deg teẓgi neɣ deg lɣaba, qqaren-as i weyṭiṭ-ayi s taɛrabt n dderǧa lɛegɛag, ma la s tmaziɣt qqaren-as ikiḍer. Attay tewlaft-is amek immug. Ihi aɛrab-ayi yerra-t-id deg lqefṣ, nekni neqqar-as lqus, iwwi-t-id ɣer ssuq ad t-izzenz s ssuma ɣlayen. Issers-it-id zdat-s, ibda issussun-it i lɣaci, ixeddem-as la publicité. Lḥaṣun, lemmi yeɛmer ssuq weḥd-s s tmeslayt d leɛyaṭ, ittcekkir-asen-d ayṭiṭ-ayi, ittader-d leḥwayeǧ ur llint ara akk zzi-s, lemmi hen-issewhem. D acu kan, mi ara t-id-isawem yiwen, iqqar-asen-d ssuma ɣlayet, ttwexxiren-as, lemmi d-yufa iman-is weḥd-s. Yiwet n teswiɛt kan, isla-d i tɣuri uyaziḍ. Lemmi yesmuqleɣ tama-nni, iwala-d yiwen d aqbayli, iwwi-d ayaziḍ ad t-izzenz. Iruḥ ɣur-s, ibɣa ad s-ikellex s tmeslayt, inna-yas: "Ismeɛ a xuya, swa neddi sserduk wenta neɛṭik lɛegɛag, wala neɛṭik lɛegɛag wana neddi sserduk, wac rayek?" Aqbayli-nni ur s-iɛjib ara rray-ayi maṭi. Amek ara ibeddel ayaziḍ n Leqbayel annect-ilat d acebḥan yeɣɣar s uyṭiṭ d ameẓyan ur icbiḥ ur isɛi ṣṣut yelhan? Lḥaṣilu, iketteṛ-ihent fell-as, ibɣa ad iqbel s iɣil. Taswiɛt kan, tenṭeyyar-as i uqbayli-nni, irra-yas-d, nni-as: "A nniɣ-ak ma d taɛrabt ur ssineɣ ara, ma d buɛenqiq-ay ur t-ttawiɣ ara." Inna kra imcac slan tella tmeɣra deg taddart, ṭemɛen ad ččen aksum, meɛna ugaden tiɣrit. Yiwen deg-sen isɣer taqerruyt-is, inna-yasen kan ay ar aksum ara d-ččeɣ. Iruja almi d-iffeɣ yiwen wergaz s tḍebsit n weksum. Amcic iǧelleb f lǧefna, iḥewweṣ-d taqeddiṭ n weksum, yuɣal-d am lberq. Uqbel ad d-iffeɣ deg tewwurt, ičča-d tiyita s ukudpyi d taḥmayant d taqerḥant. D acu kan, afettat-nni n weksum ur s-ibri ara. Iddem-it-id deg imi-s almi d berra, ičča-t. Lemmi t-id-mmugren yemcac imdukal-is, nnan-as: "Amek tufiḍ tagnit?" Nni-as: "Ufiɣ ay aytma aksum illa, ddeq illa." Inna-yak yiwen wergaz d aṭuqtan d afuyan, iruḥ ɣer ṭṭbib. Mi s-isɛedda la visite, nni-as: "A yemma, bezzaf izad-ak le poids, ilaq-ak rrijim. Surtout, surtout ilaq ad teǧǧeḍ les pâtes. Aha seyyeɛ le régime cehrayen, tuɣaleḍ-d ad nẓer les résultats." Lemmi ɛeddan cehrayen, yuɣal, ṭṭbib-nni qrib ur t-iɛqil ara. La taille-is teqqim akken tella, ma d les pâtes ucekkuḥ-is neɣ ucebbub-is ffren imeẓẓuɣen-is, wwḍen-d alma d tayet-is. Inna-yak illa yiwen wergaz d lɛebd lɛali, d acu kan yuɛer nezzeh, ur ittḥibbi ara akk lbelliṭi. Deg uxxam tthabin-t akken ma llan, surtout tameṭṭut-is. Dɣa argaz-ayi ittɛic deg tfellaḥt, isɛa tabḥirt kul lxir iẓẓa-t dinna. Lemmi d yiwen wass tameṭṭut n urgaz-ayi tettmeslay d tǧaret-is. Tenna-yas-d tǧaret-nni: "Tabḥirt n urgaz-im a taǧaret-iw atan teɣɣar i lxir. Llah ibarek, kullec iẓẓa-t dinna irna iqwem." Terra-yas-d tmeṭṭut n urgaz-nni. Nni-as: "Amek ur tettqummay ara tebḥirt-is? Bac ad kem-sɛelmeɣ a weltma, wellah uma d ccjer ara ittagad-it. Ayen iẓẓa ilaq ad d-imɣi." Nni-ak Ǧeḥḥa yuker-d aɣyul ḥaca wi sellen deg ssuq, yewwi-t-id ɣer uxxam. Tameṭṭut-is tennuɣ-it, ur tebɣi ara. Tenna-yas: "A lukan ad tettwiṭṭfeḍ tura, amek?" Yenna-yas: "Xaṭi a tameṭṭut, ur ttwaṭṭafeɣ ara. Azekka ad ruḥeɣ ad t-zzenzeɣ deg ssuq n Aṭnin." Lemmi d azekka-ya, iruḥ ɣer ssuq ad t-izzenz, taswiɛt squṭɛen-as-d imukar deg ubrid, wwin-as-t. Yuɣal-d imir ɣer uxxam s ifassen-is. Testeqsa-t tmeṭṭut, tenna-yas: "Tezzenzeḍ aɣyul a Ǧeḥḥa?" Yenna-yas: "Inza." Nni-as: "S wacḥal?" Nni-as: "S ṛas lmal." Nni-ak yiwen d ameqqran uɛebbuṭ itett xilla, iruḥ d inebgi ɣer yiwen deg tfamilt-is, deg twacult-is. Mi d-iqqim deg uṣalun ttmeslayen netta d bab n uxxam-nni deg twacult-is, yenna-yas: "Wellah ur ɛlimeɣ acimi." Nni-as: "Mi ara iliɣ deg uxxam-iw ad qqimeɣ ass kamel ur tetteɣ ara uma d acemma. Ur sɛiɣ ara l'appétit, ur d-ifetteḥ ara wul-iw, ur ẓriɣ ara i wacu. Lameɛna ma ruḥeɣ d inebgi, ifetteḥ-d wul-iw d leɛǧeb, zemreɣ ad ččeɣ azal i tetten xemsa yemdanen." Irra-yas-d bab n uxxam-nni: "Ihi ula d tura err iman-ik am akken deg uxxam-ik ay telliḍ." Yiwen wergaz iruḥ ɣer dentiste, ikkes-d taɣennust. Lemmi d-iwweḍ lexlaṣ, inna-yas: "Acḥal?" Inna-yas-d dentiste-nni: "Ddun udin." Winna yewhem, irra-yas-d, inna-yas: "Ihu, annect-a yakk-it? Atan tɛelṭ-iyi-d leḥsab n tlata medden, a docteur, i wacu akk akka yeɛni?" Inna-yas: "D tidet, wayeḍ lexlaṣ n tlata medden. Lexlaṣ-ik kečči d lexlaṣ n sin i yrewlen, akken uggaden rewlen deg leɛyaṭ-ik. Wellah ar ahen-txellṣeḍ." Yiwen wergaz icejba-d deg ṭṭaq n wexxam-is ɣer ubrid, kra n cwiṭ akka mi ibuḥer akken dayen, iruḥ ibɣa ad ibelleɛ ṭṭaq-nni. Iluɛa-yas-d yiwen wergaz din deg ubrid. Inna-yas: "Eǧǧ akken ṭṭiqan ldin axir, ad tbuḥrem, akken ay d lɛali i tezmert n umdan." Isteqsa-t-id win i d-icejban akken. Inna-yas: "Umbeɛd d acu-k kečči, d ṭṭbib?" Irra-yas-d wayeḍ. Inna-yas: "Awah, xaṭi, nekk d amakur." Inna-yak: "Illa yiwen unelmad, kul ass ittas-d retard ɣer uɣerbaz, ɣer lakul. Lemmi d yiwet n tikkelt, iɛuss-it-id unemhal n lakul-nni, le directeur, ɣer tewwurt. Anelmad-ayi, akken i yuɣ tanumi, lemmi teṣṣuni tis snat ad kecmen ɣer lakul s wamek i d-iwweḍ." Iṭṭef-it-id imir unemhal-nni. Inna-yas: "Acu mi txeddmeḍ akka ay aqcic, acḥal aya kečč i tettaseḍ d retard, alma teṣṣuni s 5 dqayeq s wamek ara tawḍeḍ?" Irra-yas-d unelmad-nni. Inna-yas: "Mačči d la faute-iw, d la faute uxeddam-nni deg la loge. Kul ass iṣṣunay-itt uqbel ad d-awḍeɣ s 5 dqayeq a mass." Inna-yak: "Illa yiwen d ilemẓi, yeffeɣ-d deg tesdawit, iɣra deg l'université. Ibɣa ad izger lebḥer deg yiwet n temdint alma d yiwet n tegzirt illan tqerreb ɣer dinna, ikra yiwet n teflukt. Kra kan akka, segmi teqleɛ teflukt-nni tebda tikli, ilemẓi-nni iggar-as-d tameslayt i bab n teflukt-nni, ibɣa ad sɛeddin taswiɛt deg sya ar d awḍen. Ladɣa ilemẓi-yi bezzaf i yefka iman-is irni ittzuxxu. Ikker iseqsa bab n teflukt. Inna-yas: "Tessneḍ a ɛemmi kra akka deg umezruy, deg l'histoire?" Irra-yas-d bab n teflukt-nni. Inna-yas: "Ur ssineɣ ara a mmi." Inna-yas-d ilemẓi-nni. Inna-yas: "A win ur nessin ara amezruy neɣ ttarix, isruḥ rrbeɛ deg leɛmer-is." Aruḥ. Ddan cwiṭ akka kan, iɛawed-as-d daɣen aseqsi. Inna-yas: "Tessneḍ akka kra deg les maths?" S teqbaylit-nni n berra kan akka neqqar-as leḥsab. Irra-yas-d bu teflukt-nni. Inna-yas: "Nekk a mmi ur ssineɣ ad ketbeɣ, ur ssineɣ ad qqreɣ. Deg leɛmer-iw ur kcimeɣ ɣer uɣerbaz. Ssawaḍeɣ imdanen deg teflukt-ayi, ticki ssagreɣ lweqt ttṣeyyideɣ-d lḥut." Irra-yas-d ilemẓi-nni. Inna-yas: "A win ur nessin ara les maths, isruḥ azgen deg leɛmer-is." Issusem imir ilemẓi-nni, ur d-irni ara awal. Kra n teswiɛt kan akka tbeddu tettenbeddal tegnewt. Itteddu-d usigna d aberkan, issebɛed s ubeḥri d lehwa, lemwaji beddunt ttaɛlayent. Bab n teflukt-nni isteqsa-d imir ilemẓi-nni. Inna-yas: "Tessneḍ meqqar ad tɛummeḍ?" Irra-yas-d ilemẓi-nni. Inna-yas: "Wellah ma ssneɣ a ɛemmi." Irra-yas-d imir bu teflukt-nni. Inna-yas: "Win ur nessin ara ad iɛum, leɛmer-is kamel iruḥ, ad d-yuf fell-ak tura." Inna-yak tella yiwet n tlemẓit, tennebra-d, tɛawed jwaj, tuɣ yiwen d amɣar meskint. Amɣar-nni d ameɛlal n tezmert, irnu ur issefraq ara imeslayen akken iqum. D acu kan, imi d amerkanti, isɛa cci, teqbel-it. Asmi tewweḍ ɣer uxxam-is, teqdec fell-as, teddem-it deg kra yellan. Winna daɣen ittkalay fell-as. Anda yebɣa ad iḥerrek, almi iluɛa-yas i tmeṭṭut-is ad s-teṭṭef afus. Iqqar-as: "Labudd a tameṭṭut dduḥayeɣ." Ibɣa ad d-yini dduxayeɣ, yeɛni ittemlellay. Akken akken, lammi d yiwet n tikkelt tbeyyen-d fell-as belli mi ara ibɣu ad iɛeddi ɣ idrimen-is, itteffer fell-as, jjam as-d-yini: "Rwaḥ ṭṭef-iyi afus." Lammi tejba fell-as yiwet n tikkelt akken iḥesseb idrimen s tuffra fell-as. Inna-yas: "Yah, akka a yiwen uxabit." Inna-yas: "Safi, tedduḥayeḍ ɣ bit lma kan, ɣ idrimen ur tedduḥayeḍ ara, a? Wellah ma tɛawed-as deg uxxam-ik." Inna-yak illa yiwen d amuṭin, xedmen-as deg sbiṭar l'opération i l'estomac. Lammi fuken, shan zdaxel-is l'éponge. Imi s-d-ifka ṭṭbib-nni rendez-vous i ukunṭrul, yuɣal-d ɣur-s. Isteqsa-t-id ṭṭbib-nni. Inna-yas: "Amek? Teḥliḍ cwi tura segmi tɛelleḍ l'opération?" Inna-yas: "Wellah lḥemdulillah, leqriḥ-nni yekkes. D acu kan a duktur, wellah ar tteffadeɣ nezzeh, ur ẓriɣ acimi." Inna-yak tella yiwet n tmurt, sselṭan-nsen iḥemmel ad d-yini tamedyazt, neɣ isefra. Surtout mi ara d-yini lxeṭba i cceɛb-is, ibɣu ad d-isseddu akka kra n tmedyazt. Ihi mi qrib d lɛid ɣur-sen, iheyya-d yiwen usefru, ittnadi, issutur f imedyazen, widak issnen tamedyazt, i wakken ara d-inin ṛṛay-nsen deg-s. Yan iqerben ɣur-s, wellhen-t ɣer Ǧeḥḥa. Nnan-as d aḥeddad n wawal, irna issen ad issenqed. Ulac wi t-icban deg tmurt-nneɣ. Ata yeḥḍer-d Ǧeḥḥa, sselṭan iwwi-yas-d asefru-nni, winna yettṣennit lammi ifuk. Inna-yas-d sselṭan: "D acu i tenniḍ a Ǧeḥḥa deg usefru-inu?" Irra-yas-d Ǧeḥḥa. Inna-yas: "A sidi sselṭan, ad k-d-iniɣ tidet, ur skiddibeɣ ara." Inna-yas: "Ssneɣ tamedyazt, acḥal isefran i d-sliɣ deg imawen imedyazen, lameɛna semmeḥ-iyi, asefru-inek ur immug ara akk." Sselṭan imir inneqlab wudem-is, ibehdel-it akkit, inna-yas: "Ur tettneḥcameḍ ara d-inin lehdur-agi i sidi-k sselṭan?" Inna-yas: "Wellah ar k-ɛaqbeɣ s ccher, ad t-id-tawiḍ deg lkuri lmal." Isɛedda-d Ǧeḥḥa ccher d akemmal i lkuri lmal, iffeɣ-d imir. Ɛeddan kra n wussan, sselṭan daɣen ixdem-d asefru nnaṭnin, ibeddel-d amezwaru-nni, iɣra-as-d tikkelt nnaṭnin i Ǧeḥḥa ad d-yini ṛṛay-is. Iṣennet-as daɣen Ǧeḥḥa lammi ifuk. Inna-yas: "D acu i tenniḍ deg usefra-yi? Axir umezwaru, yak?" Ǧeḥḥa yuzzel ɣer tewwurt ad irwel. Inna-yas: "Lkuri, lkuri, lkuri!" D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo n tikkelt-agi. Ssarameɣ ɛejbent-awen tseḍsayin i d-iddan zzis. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi ay ayetma, ssarameɣ ad aɣ-terrem lxir s les j'aime d les commentaires. Ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun ncallah. Neǧǧa-yawen lehna.